Helai aṭang hian han hawi chhuak lawk ila, saw ti lai sawn Riangtlei lo lang ut mai a. Riangtlei hi saw kumina an thlawh hma pawh an zau ṭha khawp mai. Riangtlei khua lo lang ut mai. Khawchhak lam pawh lo lang fiah leh e. Vawiin chu khua hi hei, romei awm lutuk lo a, a lang fiah khawp mai. Helai hian Khawbung, Khawbung pawh lo lang fiah khawp mai. Khi ti lai hian kan hmu thei maw? A han hla deuh hlek a, amaherawhchu hmuh theih tho va. Helai hian Vanzau, Vanzau lo lang leh e. Chhak lamah, ral leh lamah, Burma ram lamah ruah sur mek a ni. Saw lai sawn Zawlsei, Zawlsei te pawh a lo lang a nih saw saw. Khuangthing lam chu, aw, saw lai thingkung sawn a hliah deuh a. Khuangthing, Zawlsei, Khawbung, Lianchhiari Lunglen Tlang te pawh, Dungtlang bawr te pawh lo lang fiah khawp mai, helai aṭang hian lang ut mai. Tunah hian Biate lo ah, Tlawhlai kan awm leh mek a. Hei, tuna kan hmuh lai hi chhungkaw hnih thum bawr velin a an lo a ni a, lo inṭawm a ni a. Hei, Pu Chhanchhuah te, Pu Thuthlunga te ho niin a hriat a, hei hi. An buh hi a ṭha khawp mai. A bawl tup mai hei. Ralkhat aṭanga han en mai pawh hian a ṭha hle a ni. Chiang ve leh reh reh ila, Pu Chhanchhuah, Mualveng pa te leh Pu Thuthlunga, chhungkaw hnih thum bawrin hei hi an enkawl ṭawm a, hmun khatah lo an nei ṭawm a, hei an buh hi han en hian a turu em em mai ni. Khat ṭha khawp mai a, kur suau suau mai leh tawh in a. Sawi tawh ang khan Biate kan vannei ṭhin khawp mai. Tuna kan thlir lai hi Pi Makhumi, Biak In Veng nu, chumi lo chu nia. Kha vang lai khan kan kal tawh a, hei. A buh hi ṭha em em mai, vawiin nia ka han hmu leh chak a. Heng lai Biate, Ralvawng khaw hmun hlui lam hi ka han thlir kual leh dawn a ni vawiin chu. A thlangah khuan Pating a lo lang a, Pu K. Zodingliana lo, a lo kan zawhna hmun kha a ni a. Khu, ani pawh a buh te a lo hmin tuar tawh mai. Khu, seng hun mai dawn ni, ani pawh khu. Lo chhungah hianin han lut thla ila, Pi Makhumi buh te ṭha hle mai. Cham dup mai a hei. Kalna piangah hian buh hi a ṭha em em vek mai a ni, Biate kan vannei ṭhin e. Hei, ni phei chu helai hi a tlu nasa khawp mai. Helai hian hei, lo eng uar mai. Helai hi, e khai, a buh ṭha hle mai. Hei, chhak lamah pawh hian han hawi chho ila helai hi. Hei, lo tlu nasa khawp mai buh hi. Khai, khai, khai. A buh hi a ṭha lutuk a, nuai tlu nih dawn hi. Turu khawp mai. Helai hian lo eng uar bawk a, thlam bul thleng hian. Hei, eng uar mai. Thlam hi va thleng leh phawt ila. Thlam hi va thleng phawt ila. Helai aṭang hian kan han hawi chhuak leh dawn a ni. Hei, an feh lo va a vawiin chu. Amaherawhchu helai aṭang hian kan hawi chhuak reh reh ang. E khai. Cham dup mai. Hei, rei lo te ah Pi Makhumi hian a seng thuai dawn e. Ni hnih thum vel, chho hun rei lo te chhungin an hun an liam leh deuh hlek chuan hei, seng nghal mawlh mawlh thei tawh dawn nih hi. A rawng pawh, buh rawng pawh dik tawh khawp mai. Tah hian kawng a lo awm thla a, meihawl rawhna kawng niin a hriat a. Tah hianin han chhuk thla teng. Khu ti lai khuan meihawl an lo rawh, khu vut vut mai a. Han chhuk thla dawn ni. Hei, helai teng te hi, e khai. Helai hi han pil vek mai dawn lawm le, hei. Helai hi turu khawp mai. Hei, a ṭha khawp mai, Pi Makhumi buh hi. Han en ve mah teh u. A va ṭha em. Helai hi a mawng thleng mai hianin kur dup dup vek mai ni. Meihawl rawhna saw kan hmu chak hrim hrim a, kan phei dawn ni. Meihawl rawh te pawh hi hmuh ngai loh chuan in hriat lo ve thei khawp mai a. Vawinia a hmun hma te leh meihawl rawh lai kan en rere dawn ni. Hei, lo khu vut vut mai helai hian. Thawktute chu an awm chiah lo a. Kan en rere dawn ni. Kan thleng ta. E hei. Sawn tung pawngah an lo rawh khu vut vut mai leh tawh in a. In en chiang chhin ang aw. Helai hian hei, step an lo siam a nih hi. E, khu vut mai. Hei. Van lamah khu chho vut vut mai a. Helai hianin kawngka kha an siam a, hei. Helai hi. Uaish. Ai, hei. Ṭha khawp mai. Hei, hei, engemaw zat. An thur chhuak tawh a ni dawn hi. Hei hi. Tlang hming a te. Tlang hming a te, meihawl rawhna. Hei, helai hian han hawi chho ila. Chho zawng hian han hawi chho teh ang. Buh hi a ṭha khawp mai. Cham dup mai, hmuh theih tawp a ni e, hmuh theih tawp. Hei, an thar teuh dawn ni hi, Pi Makhumi te hian. Buh te an hrisel ṭha tih hriat a. An hmuhnawm hle mai. Kan let chho leh phawt ang. Tunah hian Pi Makhumi lo ah kan awm mek a, Pi Makhumi lo hi a buh te hi ṭha em em mai a. Hei, a vual tup vek mai a. A rah pawh hi pawr ṭha ni maw? Pawr ṭha khawp mai hei, a rah hi. Kan haw chho phawt ang. Pi Makhumi lo kan en chak hrim hrim a, buh te. Kan kal hmasak khan a ṭha em em mai a. Vawinia kan hmu chak a. Buh te lo vui chho tawh nen. Seng te lo hnai chho a. Kan hmu chak a, kan bel chiang chak a. Kan han lut thla rere a ni. Hei, hmuh ang hian buh hi ṭha khawp mai a, hmun pawh zau a. Chutiang vel chu nia. Kan han hmu chak hrim hrim a ni. Saw lamah sawn kan phei dawn ni. Pu Lalzuala buh kan en leh ang. Vawi ni chu buh hi ṭha vek a. Chu lai karah chuan a ṭha rau rau zingah khan han hmuh nuam zual pui a kha a awm hran ve leh a. Kan han thlur bing bik deuh dawn a ni. Chutiang zawng chuan vawi ni a Biate tlawhlai ah kan han tei lut leh a ni. Awle, tunah hian Pu Lalzuala lo ah, lo chhungah kan awm ve leh thung a. Hei, a buh hi ani pawh hi ṭha khawp mai. Hei, a khat vek a ni mai a, sawi thiam tak tak hleih theih lo va. Han en hian kan hriat mai rinawm a. Awle, tunah hian Biate Ralvawng khaw hmun hlui lamah kan awm mek a. Pu Lalzuala buh hmunah, a lo chhungah kan awm mek a ni. Hei, a buh te hi kan thlir chak a. Pu Zuala buh hi ṭha em em mai bawk a, Biate ah hianin nei ṭha pawl tak a ni a. Hei, helai te pawh hian an tlu suak suak mai a, an ding hlei thei tawh lo a ni ber e, sawi thiam danin maw. Ni, helai hi, hei, tlu nasa khawp mai, Pu Zuala buh te hi. Han en mah teh u, hei, heta hi. Ni, helai hianin Pu Zuala buh hi a tlu nasa khawp mai a, kan hmu thei em? Khu, khu, khulai thleng khuanin a tlu thla vek mai ni. Buh te hi. Buh hi ṭha em em mai a, Pu Zuala buh hi. Helai hianin in phei zel chhin teh ang. Khilai khi Pu Zuala thlam kha a nia. Kan kal tawh ṭhinna, kan chawlh fo tawhna kha a ni, khilai thlam khi. Vawi ni a a buh chhungah ngei mai kan han lut chak rere a, buh hi a kung te hi ṭha ṭhin si a. Kan han hmu chak deuh hlek a, chiang deuh hlekin kan han kal chian a ni. Hei. Han en chiang ila. Ṭha khawp mai. Hmuh nuam lutuk ringawt, an enkawl hneh khawp mai an ni hian. Kuminah hianin an thar hnem ber mai ngem aw tih tur khawpin an buh te hi an enkawl ṭha a. Kur tep tuk mai ni. Sawi sen, sawi fiah sen pawh a ni lo ve. Thlir tawp mai la. Ti hian a nih dan leh a ṭhat zia chu kan hrethiam vek turah ngai ang. Tuna kan thlir lai mek hi Pu Lalzuala, Zawlbuk veng hnuai, Pu Lalzuala buh te kan en mek a ni. Ṭha khawp mai. Hei an ni hi. Kar thar chhoh te ah te chuanin an seng mai thei tura ngaih theih ni hi anni pawh hi. Rei lo te ah an seng thuai dawnin a hriat a, hei tam tak thar turin duhsakna te pawh lo neitute, duhsakna kan hlan mawlh mawlh a ni. Kan vannei khawp mai, Biate lo neitute, buh leh thlai chingtute, kan buh leh thlaite, ṭha ṭhin khawp mai a, hmuh nuam ṭhin a ni. Tichuanin hei chhak lam khi Tlangdung kha ni a. Khi ti lai khianin Pu Vanzaua thlam a lo lang va mai a, a piah khian Pu Paula thlam a lo lang bawk a. Heng lai khi Tlangdung kan kal ṭhin tawhna lai kha ni a. Vawiinah hian chhuahchhawng lamah, Riangtlei khua ep lamah, Riangtlei khua te, Bungzung te, chumi khua ep lamah chuan kan awm mek a ni. Helai hianin, let ila kawngah hianin chhuk thla ila, zu thlir kual zel ila a ṭha. Tlu nasa khawp mai buh hi. A zai te pawh, a seng hawi hna han thawh te pawh helai hi a buaithlak dawn a nih hi. A indelh bet nasa si a. A buh hi ṭha lutuk a, an tlu suau suau vek mai ni. Thlang lamah hianin an chhuk zel ang. Thlang lamah hian kan la chhuk ngai lo va, vawiin chu in chhuk thla reng reng teh ang. Tunah hian Pu Remlala lo chhungah kan awm mek a. Thlamah khuan an chhuk thla dawn ni. Neitute an fe ngem aw. Hei, helai hian samtawk lo rah nasa khawp mai a hei. Samtawk lo bawk fur mai. Tui dawn khawp mai samtawk chi hrang hrang. An lo rah ter tuar mai ni. An dawl hi ṭha khawp mai bawk a. An dawl hi hrawl tak tak a ni hei. Thlam lamah khuan chhuk thla phawt ang aw. Thlam lamah hianin in thleng thla phawt teh ang hei, sawhthing te pawh lo dah a nih hi. Sawhthing te. Hei thlam pawh an nei lian e. Ni, saw ṭha khawp mai. Pu Mahranga. Pu Mahranga lo awm a nih hi. Langin mi ka. Ka riak ang. Riak ang maw? I lo hi khawi lai chin te nge hei, thlang lam pawh te hi ni vek em? Hei, a in thleng deuh mai. Thlangah khuan tunge awm kha, khulai thlam lo lang khu. Pu Zoa ni em? Parema zawk, Pa Remlala maw? Zu tlawi la ṭhat chu. Pu Mahranga Bethel veng pa. A lo awm reng mai hei. Hei, intawng dawn a nih hi. Zain mawi riang. Aw. A nih chu. I lo hi ṭin engzah hmun nge? Pu Zuala hi, khilai hianin in inri ni? Aw, aw, aw. Pu Ramsanga te kha, helai pang hi ni em? Helam hian a rawn nei bawk a. Aw, aw. A ni chu, chuan helai i thlang ami hi, he lampang ami hi. I tunge kha? Pu Mahranga. Pu Mahranga maw? A ni chu. Hei, buh leh thlai nei ṭha. Hmuh nuam hle mai. Thlang lamah hian in chhuk thla leh ila. Hei, helai hianin bekang a lo rah tuar mai hei, bekang hi. Hei, helai hian. E khai, a rah bawl tur mai hei. Bekang a nih hi. Bekang rah la hmu lo te pawh tam tak a awm theih. Hei, hei bekang rah a nih hi. A ṭha khawp mai. Hei, bekang hi Pu Rempuia bekang te a nia, a sira mi helai buh lo lang te pawh hi Pu Rempuia buh a nia. Pu Mahranga te nen hianin an inri a, helai hianin chhungkaw pathum velin an inneih ṭawm a, inneih sem a nih chu. Pu Lalrinsanga Bethel veng, Pu Malara unaupa, Pu Rempuia buh hmun leh a bekang te a ni hei. Helai hian hmarcha hring a hrisel. Ei a chakawm hle mai. Tui dawn lutuk. Helai hianin Pu Remlala thlam hi i zu pan thla teh ang. Pu Remlala thlam kan thleng thla dawn ni. Pu Remlala te mutbu lo zar chhuak nasa khawp mai a. Hei, an mutbu te hi an lo pho ro vel nge ni. Thlam a lo khu laih laih bawk a. E khai. Thlam an nei lian ṭha khawp mai an ni pawh. Hei, anthur a mawi lutuk hei, helai hi. Anthur par. Zamzo lo par chuai mai bawk a. Hei, helai hianin hawi lawk teh ang. An tui dahna hi a sial riau ni hei. Helai hi, an ni chuan barrel hi a fim tlat mai a hei. Hotupa idea nge ni, ṭha khawp mai. Chhun ei ni saw. E saw. Pu Remlala te nupain chhun lo ei ni saw. Ni, Biaknu te. An lo feh reng a ni, in riak a mi nge in lang saw. E, ei teuh tur aw. Ei teuh tur. Aw. Tuna kan thlir lai mek hi Pu Remlala kumina thlawh lai te ni a. Hei, buh nei ṭha khawp mai a ni pawh. Miso ten tun vek mai a, kur hmuang hmuang vek mai ni. Kan hmuh lai hi. Hei, helai hian. Ti hian. Tlangah hian, tlang bawkah hian tin a kal kual a. Pu Remlala lo chin a hi. Khilai Pu Mahranga te nen khian khilai thlam bawrah khian thingkung dinna bawrah khianin a han inri a. Hei, sawhthing, hmarcha te pawh karah an dah bawk a, chhawhchhi te. Tikhan thlai hrang hrang mai hi an dah khat vek mai ni. Hei, an che rapthlak khawp mai, an ni nupa hi. Hei, karah hianin hmarcha pawh seng tur tam tak an nei dawn ni hi. Tam tak thar turin duhsakna kan hlan a. Hei, an ni hi thlam lamah hian riak a. An bei tluk tluk mai a, hei, hmarcha hi in en chiang lawk teh ang helai hi. Tui hnai hlawm khawp mai an hmarcha. Helai hian chhawhchhi la awm bawk a. Thlang lam thleng hian awm thla tuar mai a. Chhawhchhi, sawhthing, hmarcha, buh te pawh tikhan. Kur hmuang hmuang vek mai ni. An office-na hmun pawh nei ṭha e, ṭhin ina. Ni pawh. Hei, helai hian zamzo mawi em em mai lo awm a. Mawi khawp mai. Lo par chuai mai zamzo. Mawi lutuk, mawi lutuk. Tuna kan hmuh lai hi Pu Remlala thlam a ni. A mutbu lo zar chhuak nasa khawp mai hei. Zain an riak dawn an ni hi. Thlam a nei lian ṭha khawp mai a ni pawh. Kan chawl lut ang. Hei, helai hianin han chho ila. Tumah la neih Tumah la neih loh barrel an nei ni. Tumah la neih loh barrel. Nei an awm lo hrim hrim, tiang hi kan la hmu ngai lo ni. Kan ṭhut chilh hmak ang rei lo te. Helai hi, tiang hi kan la hmu ngai lo re re. Aw. A tlo em em mai le. Hei hi barrel neitupa. A awlsam khawp mai. A siam chhung te hautak lo maw, hotupa. Hautak lo maw. Kum eng zah nge siam ang aw. Kum 3 te hi lo nen a ti lo. Kham chhungah han lut ve leh reh reh dawn ni. Hei saw, Riangtlei lo lo lang dup mai saw. Ni pawh an buh saw hmin chho ṭan ni saw. Ṭhen te pawh an seng tawh ang hle ni saw. Riangtlei lo kan thlir mek a ni. Hei, helai hi Pu Zoa a rawn thleng hlawl mai. A meihawl a thiar leh dawn ni hi hei, vawiin chu. Hei, a kawng hi a bon khawp mai, tah hian tlan thla ṭhin ni hei. Pa riap riap khawp mai. Hei hi ka chuam a ni a. Aw, Pu Zoa tlan thla leh dawn ta. E, tluang deuhin aw. Hei, tah hian tlan thla hmiah zel mai ni. Ani hi chu a pa ṭek ṭek khawp mai. Meihawl rawhna kan chhuk thla dawn ni. Tunah hian vau chhungah kan lut a, Pu Zo meihawl rawhna kan en lawk dawn a. Ani hian bike-in vawi ni a. A lo thiar chhuak mek a. Hei, a tlanna kawng hi han hawi kual lawk teh ang. Helai aṭang hian a rawn tlan chhuak a. Pu Remlala thlam. Helai thlam, khilai thlam khi Pu Remlala thlam kha a nia. Helai hian tlan chho a ni. Hei, helai kawngah hian. Pa ṭek ṭek khawp mai. Khawpui hi rum rum mai a, ruah hi. A rawn sur em lo chu maw, kan kal zel ang. A hmun pawh hei, a thelh nuam khawp mai. Heng lai hi Ralvawng khaw hmun hlui kha ni a, a ram hi, hei, a nuam khawp mai. Helaiah hian Pu Zoan thlam a nei a, a bike hianin vawiin chu kawngpui lamah thiar chho ṭek ṭek reng mai ni. Meihawl thiar chho ṭek ṭek reng mai ni. Hei, thlam nei rinawm khawp mai a, thlipui pawh a rawn tleh mah se ni hi. Hei, chhe mai mai dawn lo ni, rinawm khawp mai. Hei, e khai. Thing hi a chhah ṭha tih hriat a hei. Sakei pawh rawn kal se hei, rawn tawn tlang mai mai dawn lo ni maw. Savawm te pawh rawn kal mah se. Hei, thlam a nei rinawm khawp mai Pu Zoa hi. Khawnge amah hi, thlang lamah hian a chhuk thla a ni ang a. In chhuk thla ve teh ang helai hian. Heng lai hmun hi Ralvawng khaw hmun hlui, Ralvawng puk chung bawr vel kha ni ta em aw. Chung lai bawr chu ni a, hei, a ram leilung hi nuam em em mai ni. Thlang lamah hianin meihawl rawhna lo awm a, hei hi Pu Zoa meihawl rawhna a ni a. E khai. A chhung rek ka hul mai a. Kan hmu thei maw chhung hi. A thim lutuk a, hmu chiang thei lo. Ti hianin meihawl an rawh ṭhin a ni. A chhungah saw, a chhung sawn kher kua a, an rek kua ti sawn. Hei, thing hi an han rawlh lut a ti khan. Helai hian meihawl thun sa pawh bag engemaw zah awm ṭeuh mai. Tunah hian Pu Zoa meihawl rawhna pakhat zawkah kan kal dawn a ni hian, hmun hrang hrangah a rawh a, a bei nasa khawp mai a. Biate meihawl rawhah chuan, rawh nasa pawl tak a ni a. Hralh pawh hralh chhuak hnem tawh a ni hian. Hei, helai kan kalna lai hian bike tlan phei ṭhin a ni. Turu khawp mai. Tunah hian Pu Zoa meihawl rawhna pakhat zawkah kan awm a, kan thleng phei leh chiah a. Lo khu luih luih mai hei. Helai hi an hal mek a. E khai. Hmuhnawm hle mai. Pu Zo hianin meihawl hi an bei nasa khawp mai a. Thlang lam aṭang hian in en chiang teh ang. Aw, alh hluah hluah mai. Chung lamah khu chho nguih nguih bawk a. E khai, khu luih luih mai. Kan thleng phei leh ta hei, helai hi. Lo insiam leh ut tawh mai, tlan chho leh mai dawn a hei. Helai kawngah hian vawi hnih vawi thum lai tlan chho tawh a ni. Hei, a tlanna kawng hi en reng reng pawh hian khalh thiam a ngai khawp mai. Tunah hian Pu Zoa, a meihawl phur kha a rawn tlan let chho ve leh mek a. Khu khu lai khuan buh karah khuan a rawn lang chho dawn a ni. Ani hi beipui khawm a hei vawiinah. Kawng ruah bike-in tlan hmiah hmiah mai a, meihawl phurin. Khu lai khu rawn lang chho zel e. Rawn lang chho zel a. E khai, a bei nasa khawp mai hei. E khai, a hneh sawh hle mai. Chhak lawk hi kawngpui a ni a. Bike-in thiar tlak tlak mai ni. Hei, khalh thiam a ngai khawp mai. Khalh thiam lo tan chuan tlan ve ngawt ngawtna chi kha ni lem lo ni. Kawngpui a chhuak ta chiah e. E khai, Pu Zoa che bawn hle mai.